Eyo Allah, eyo moɗon. Paykun Saare ngal, payngal labbangal, nantungal innde payngal ngal nanda e ɗeya payle. Ko ati kon taw lan weltani on, lanɗo fow sino e jam, lan anndi non ɗon e jam. Et si le son est bon, vous pouvez répondre par oui aux commentaires, sabuna ko anndingol on. Mene wana e sama kala men woni e leydi ndin, hollira non gaño beppay. Haray ko anndingol moni ɓen, ma soi-disant détracteur la. Anndineeɓe Paykun Saare no wuuri, himo e jam, o kina paaka. Ɗon anndi si fenaande fotaniiɓe wa fello ngon kokulu ma ɓe fenay ɓe rondo. Haray naa fii e fiya ma pinilan ko ɓe yimɓe kañum kadi tewtotooɓe ɗen penaale e noddammi ma nodda ɓattiiɓe lan e lanndagol est-ce que Paykun Saare nanngama terte ɗen penaale o yii mi haalani on o clan fenooɓe noddirteeɓe UFDG groupe mum ko ɗum haɗi ɓe laamu. Fenaande nde lumbinta, fenaande nde wallata. Sendite o vidéo o anndi non ɓe Paykun Saare no e jam kadi. Mi anndina on min ko président de la République kon invite lanɗo, son excellence général Mamadi Doumbouya. Donc min mi araa ɗo au hasard, mi araa ɗo no yimɓe nanirta non birdi birdiire. Donc si tawi ɓe faala yo mi nange, mi anndinay ɓe tun tant que président Mamadi Doumbouya no laami, Paykun Saare nangetaake. Ko ɗum waɗi kadi si mi anndintinni mi wi'i, mi reway kore e payanɗe, jemma e ñalorma, bimbi e kiikiiɗe, mi reway reweteɗen fof fino président Mamadi Doumbouya laamora ɗo à vie. Parce que onon on holli hiɗon faala sokugol Amara Camara, hiɗon faala sokugol Idi Amin, hiɗon faala sokugol président Mamadi Doumbouya, hiɗon faala sokugol Ousmane Gaoual. Onon kala mo wona e esprit mon on, on ɗon ko bandi, on faalaaka fii makko. Ay non onon tigi on yaltini ɗum ɗon, o wi'i ngayngu mon ngun ko on alaa ɗo doole on hollay. Menen ay men anndi président Mamadi Doumbouya kanko. Leñi leñi alaa ka makko. Wi'ugol o ko pullo, o ko sooso, o ko maninka, ɗum alaa ka makko. Min ko mi yi'iri gite an ɗen. E miɗo reconnaître ɗi mi woli mo ɗin fow. O tawi kanko himo wawi lan ɓannude. Parce que quand je vois d'autres personnes penser que président Mamadi Doumbouya utilise goɗɗo contre leñol, ɗum ko fenaande. Haaju CNRD alaa e ɗum. Parce que menen, meɗen ɗo dans ces projets pour vous faire comprendre c'est quoi la réalité. Ko honɗum woni goonga kan, honɗum woni ka leydi ga. Menen ko ɗum woni objectif amen on. Min ni on ɗaɓɓe ka gollon yalton e fenaande. Mi fela on non. Si tawi tagaaɗo alaa e golle, o wonay e fenaande. Billahi, wallahi, tallahi. C'est-à-dire, so ndaari, c'est des diaspora désespérés ou des personnes qui fait la clandestine, qui n'ont pas pu arriver à leur direction ou à leur objectif ou qui n'arrivent pas à arriver à leur direction. C'est ça. Ɓe jooɗo, ɓe créa penaale, ɓe sikka yimɓe ɓen ko feetuɓe. Min Paykun Saare alaa bloqué lan passeport ɗo. Min ay mi ari Conakry ɗo ko humbo mi atti yiidugol. Ko directeur de la police nationale on. Dieynaba Sory. Allez voir ça. Et il y a des rencontres que moi, j'ai pas publiées. Parce que si mi publie ɗum ɗon woɓɓe maayay ko anndi to ton tun ka yiwduɗon lan ɗon e président Mamadi Doumbouya Conakry ɗo. Sina de ko Allahu taguɗo on. Parce que on ɗon so o araniima ma huunde muyi yo arane. Goɗɗum hewtete. Kono ko wiyetee ko kidnapping ma porté disparu ma sisa sa nani ɗum anndu ko fenaande. Parce que taw habbo muk président Mamadi Doumbouya no waɗi guinéen jo faalaɗo yo Lagine yaaru yeeso problème. Ça c'est ko asi faux. Kala mo nanniɗa ɗum on tigi fenay. Si tawi non ɗon faala artude ka leydi ga parce que ɗon mari problème. Paykun Saare on wata mo tertagol parce que vous connaissez mon poids. Et moi j'ai un poids très lourd. Ɗum hiɗon anndani ɗum hoore mum. Ɗon anndi kadi Paykun Saare il est capable. Donc min adda lan ɗo sina huunde sina wallugol président Mamadi Doumbouya. Ɗum ɗon kadi yo laaɓan on pos. Donc onon jooɗe onon e diplôme ji mon. Onon e ganda mon ko onon yahi Sorbonne. Ko onon yahi mi anndaa on to on to janngugol. Allah wallon onon e diplôme ji mon ɗin ton. On faami? Min mi haalani on taw min hay ka famille an sa faalaaka président Mamadi Doumbouya mi faalaaka ma. Min c'est clair, min nafi ya welto ma, min direction on sa wonana mi wonanama. Mi anndina on ɗo tawo. Premier objectif amen on ko lammingol président Mamadi Doumbouya pour un mandat de 7 ans. Donc ɗum na innugol e Paykun Saare, min mi hajak goɗɗo inata Paykun Saare ma dessus. Moi je m'en fous de ça. Parce que si tawi a anndaa objectif ma on, ɗum téléphone ma on. A anndaa vision ma on. A anndaa ko faalaɗaa. Ko e fenaande wonta. Menen na e fenaande men haɓɓii de, kadi men hollay on. Nous sommes déterminés dans nos objectifs. Ɗum na yennindiro. Menen men hollay on, on est puissant. On est déterminé. E guinéen ɓe ɓen kadi no ɓaawo amen. Ɗum ko clair. Na innugol ɗo, e yettima desi. On dirigeant ɗo pullo hay gooto. Si ɗon ɗaɓɓude fulɓe indigne ko onon. Onon ɓe wonɓe yelanaade men, men yaw men kaso. Onon ɓe woni yelanaade ɓe fulɓe ɓe nange ɓe soke. Vous êtes des peuls indignes. Parce que si tawi an ko ya profitu, yo ɓiɗɗo bano Adama ware, an bénéfice oɗa yaha signinoɗa, ɗaɓɓira ɗum asile politique, t'es un traître. Vous êtes des traîtres. Parce que ko ko on ɗo wolde fii démocratie, ko e fenaande won ɗon. Onon ɗon haɓɓiti ɓiɓɓe miskinooɓe ɓen. Ko yo yaltine ware, yaltine piye, yaltine détruise, lorsque vous vous flanquez dans ces pays étrangers là. Hara ɗon fempi e pays étrangers, en asile politique, en se victimisant, sikkon yimɓe ɓen ko feetuɓe. Kala wonɗo ɓii ben mum, ma annduɗo ko Paykun Sare woni ko wadde ko fenaande, ari ga, faut revenir au pays. La Guinée n'est pas loin. Venez, vous allez nous trouver ici. Si tawi la Guinée ko kafu men, ma la Guinée ko enen kafi, ma ko on Guinéen, on so ma are ga jittindiren. Min taw miɗo wuti, miɗo wuti ɗaɓɓowola mo wala ka pays ɗo. Min nde on no wola lan, la ndaara ɗum ko bare ndaarata radio, parce que a beppeeri ɓura neɗɗo wonɗo ɗaɓɓude huunde ka nde heɓotaako. Kala jokkuɗo on kadi aray ɓe fota, aray ko ɓe execo. Mo ni ma no ɗaɓɓude laamu la Guinée no jooɗi dans les pays étrangers, savent que c'est un faux type. Kala wonɗo noddude manifestation hors du pays, savent que c'est un faux type. Si tawi noon an a jokka e faux type jo, neɗɗo fenoowo, goɗɗo fenanama, a wiya aɗa janngi l'école, hara mo fenandema, ko jannguɗa kon a faamaali. Goɗɗo fenanama, hara ɗa sutori gite ma ɗen, tu vois avec tes propres yeux, tawa ko min toñata. Ɗaɓɓowo laamu Côte d'Ivoire, ma Sénégal, ma France, on no heɓa laamu la Guinée ɗo. C'est assez faux. Donc si ɓe faala laamu, ma ɓe moni ko woni kon feƴƴude la Guinée, ils n'ont qu'à venir ici. Ils n'ont qu'à venir, ils vont voir ce qui va passer. Parce que la Guinée ɗo sama kala lanni. Nden fenaande wownde, ko menen tigi débranche on wureere suppu ɗon. C'est fini. Ko ɗo on susta yiidude pullo Fuuta e lanɗo leydi. Hara on fuɗɗi kennugol. Kaari ko ni menen on meɗen anndi on. Menen si ɗon waawi fenaande yimɓe annabi Luutu, si ɗon waawi fenaande yimɓe Haamaana, si ɗon waawi fenaande jonna exemple o e beppeeri o e. Min si président Mamadi Doumbouya no faalala nanngude, mi yahay haa mi présente o, min na miɗo ɗo. O nanngalan. Min kon duwaɗa faamude taw. Ka Paykun Sare hulaali ɗon, ƴawi e avion, ari haa Konaakiri ɗo. Mi hulataa fus, rien. Min mi haalani on, alaa ko mi hooli ɓuri Alla. Min ko Alla tun mi hoolori. Neenan jibinɗo lan on no duwani lan. Point barre, c'est fini. Min mi accaka e ko goɗɗo wolta e. Mi haalani non kadi amin ni, hande lan mari valeur parce que sa yi buy no jooɗo e plateforme e mum, no waɗa poste, no ina Paykun Sare, parce que je suis important. Hande ay Aliou Ba on postata. Aliou Ba wari mo on postata mo ka, parce qu'il n'est plus important. Hande ay Sellu Dale mo piranton, hay on on postata. Vous préférez prendre tout votre temps, tous vos programmes, laisser tout ce que vous faites. Paykun Sare, Paykun Sare, je vous dois quoi? Hein? Je vous dois quoi? On me doit. La ñawli on. Ko en ben goto, kaɗen kafi sunture. Qu'est-ce qui ne va pas chez vous? Qu'est-ce qui ne va pas? Si je suis à l'aise, si je suis pas à l'aise, ça te concerne ou ça te regarde? Tagaɗo ta wonu naafigi à ce point. Parce que min mi holli on mi faalaka ko faala ɗon kon de, ça je vous dis ça. E min miɗo woni prêt maayagol ko mi faala kon. Min si lan faala huunde mi piiranay nde, min mi piirata fii ko heɓotaako. Ay mi ndaari mi tawi pullo Fuuta ko fenaande faala, na laamu faala. Kala pullo Fuuta mo wona dans l'esprit de CNRD, tu n'as pas d'affaire avec moi. Sa affronti lan kadi mi seekete vrai vrai. Ɗum kadi pagay alaa na innugol ma de ko yandi mi jeejiima ma fii Alla hooti annabijo. Min si ko on bandi, ma si ɗon hulɓini, ɗum haray ko maninkaajo holloton ma soosoojo. Min alaa pullo Fuuta dartoɗo yeeso an hulɓinan mi e. Personne. E ko mi woni kon kadi haalde ɗo, je le dis. Min mi besoinaki yo président Mamadi Doumbouya waɗanan oto fii soofugol yimɓe am ɓen. Ko mi wiyande kadi pullo Fuuta yaltata ɗo innde politicien. Keɗon siko de minen min ronkanta on kon ko jokkuɗon. He sowndo o aron ɗo wiyon laamiɗo o no yiɗa o. Kon Doumbouya waɗi o. Ay on tawi kadi, ça ne marche pas, vous pouvez pas m'intimider. Ɗon ka ko on ɗaɓɓu fenaande, o min miɗo nanga, on mbo kina patammi. Min goɗɗo kina patalan e o pays ɗo. Président Mamadi Doumbouya meɗen souteni, min lamminay mo parce que min anndi o alaa hakkil ethnocentrisme, kanko objectif makko on, ko fii yo Guinéen fottu. Ko fii yo Guinéen wonu huunde wootere. Kadi mi haalanii président Mamadi Doumbouya, kiikalaajo laamotaako ɗoo. Min na innugol de, min si min fotti mi wowlay. Min na mo président Doumbouya, kiikalaajo laamaaki o pays ɗo. So wi, si président Mamadi Doumbouya inni wonata candidat, on yiyay Conakry ko meeɗa yiide. Menen na haala haala. Si hara ko communauté internationale ari ɗoo, hara ko porto, ma ɓen ɓe hoolorɗon adduɗon ɗoo. Menen ñande kala président Mamadi Doumbouya, mi innay on candidat, o inna wonta candidat. Menen na haala haala de. Menen meɗen woni prêt maayugol so inni o wonta candidat. So inni ko candidat, men lamminay mo hay si men maayay, c'est clair. Donc ɗum na haala wi ɗuɗum gide, kono woni haala firta. Menen ko men jogii ɗon, meɗen jogii ɗon. Goɗɗo kadi accintinta ɗum, a yennaali men haa men yiltii ɓaawo ɗum. E président Mamadi Doumbouya no wani men wa diina kan. Ko ɗon mi haalanta ma. Ça, c'est soit clair pour toi. Président Mamadi Doumbouya, c'est-à-dire, meɗen gomi ko o jokki kon, meɗen andi ko e goonga woni, men yiltaaki ɓaawo ɗum. Ko an ɗon mi haalanta ma. Donc, si mi woni ɗo la Guinée 10 ans, je suis chez moi, je suis dans mon pays, et je pense que ça ne me dérange pas de vivre ici. Menen hande kadi, Guinéenjo, ko diina Islaamu tun maayanta ɗoo e président Mamadi Doumbouya. Si ɗum lanni yon tigi seeku, ko la Guinée woni prioritaire. Jooɗe, sikkon yimɓe ɓen e yimɓe ɗoo e sama kala. Sikkon haani ko ngi sama kala wi mon, yimɓe adii sakkiti. No yurmi, onon ɗon yurmanmi. Si mi yi'i ɗon watta hoore mon yimɓe la'ifuuɓe, yimɓe bulawɓe, adii sakkiti, yimɓe komooɓe. Hersini. Ndilan yiya ko fulɓe goo waɗata. Mi taway ɗum no hersinanii bano Adama. Tagaaɗo yo wonu bulaw kono ta wonu feetuɗo. Tagaaɗo, yi'u an kadi ka hollaaka. Ɓe hoolorɗon fii laamu, kon to ɓe laamoto. Ɓen hay fanñittere yani ɓe dogay, na fii si funkaari huɓɓi. Ɓen ɓe alaa fitte, ɓen ɓe alaa fitte, ɓe laamotaako ɗoo kadi, parce que ko ɗum woni on faalaaka nande. Menen non men andinay on, men waɗay nouvelle constitution amen on, men votay mo kadi le 21 septembre. On constitution o feƴƴa, parce que Guinéen ɓe ɓen nani, on nani ministre Ousmane Gawal, ko holli ko Labe ka. Tout le monde a compris. Nouvelle constitution o votete, parce que mi haalanno on konngol ado mi iwde Dakar, min ni on, piiji ɗiɗi no habbii on. À partir de 31 décembre 2024, opposition on lannay ma transition on. Alla waɗi transition on lanni, opposition on ɗaanoto. Pullo Fuuta hay gooto maayitantaa ɗoo Sellu Dalen. Ça soit clair. Pullo Fuuta hay gooto maayitantaa ɗoo Sellu Dalen. Ɗum yo welu mo mettata ko min wowli. Si jarii lan yahugol kaso, mi yahay. Si jarii lan piyeede, piyay lan. Si jarii lan wargol, waray lan. Kono Pullo Fuuta hay gooto immotaako ɗoo dartoo président Mamadi Doumbouya. C'est clair. Sa wi'i a waɗay, men yahante menen tigi, parce que menen, neeniraaɓe amen ɓen no handi e teddungal. Miñiraaɓe amen ɓen no handi e gandal. Leydi amen ndin no faalaa golle. Si ɗa faalaa guerre, a yahay Israël, maa Palestine, maa Ukraine, maa Russie, maa nokku goo. Kono menen ka pays amen ɗoo, faalaaɗo guerre o ndaaray ka naata. Menen a wattaa ɗoo guerre. Parce que men ndaari men tawi on guerre ɗon, o naɓataa men hay nokku. O wallataa men. Hande sa yi'i goɗɗo no jooɗoo ɗoo maa pano artuɗo la Guinée, ko parce que on heɓii politicien ɓe fenooɓe. Wala e ɓe fenaande, waddindira en, sendindira en, waɗa hakkundeeji men leñi leñi. Mi wi'i, hande kadi Pullo Fuuta hay gooto immotaako ɗoo. On yi'i goy le neuf ɗoo ɓe nodduno manifestation. Goɗɗo nottaako ɗum. Parce que ko duwaa ɗon faamude, Guinéen ɓe ɓen haaɓaa président Mamadi Doumbouya. Ça, c'est clair. Guinéen ɓe wonɓe ɗoo ɓen men haaɓaa mo. Meɗen weltanii mo. Meɗen yiɗi mo. Meɗen wontidi e makko. Ko watta kon no wela men, no waalanii men. Président Mamadi Doumbouya, mi hattinanaali ma ne. Guinéen ɓe ɓen, hino, c'est-à-dire, ka président Mamadi Doumbouya waalanto ɗon Guinéen, ka beere waalanto sulaara. Billahi, wallahi, tallahi. Hara ko yo yaru haa o ɗaano. Parce que ko ɗum woni on faamaali. Sellu Dalen yahay wi'on mo, affaire laamu on yo fowto. Hay UFDG o maîtrisaali. Hay yimɓe wonɓe UFDG o maîtrisaali. Ko pays, ko président de la République o laamoto kadi. Ko duwaa ɗon faamude. Président Sellu Dalen participataa ɗoo élection. Ɗum ko menen wowlani on ɗum. Si tawi e ministre d'administration territoire suuɗi on ɗum, ma président Mamadi Doumbouya wowlanaali on ɗum, ma kaarijo, min ni on Sellu Dalen participataa ɗoo élection. Ɗum yo welu mo mettata, ko goonga kadi. Ɗum si piilan yo piyan, ɗum si warilan yo waran, ko goonga. Kadi hande kadi Pullo Fuuta maayitantaa ɗoo Sellu Dalen. Ya Fede, ils ont essayé de signaler le direct là. Sont en train de signaler, tapoter, parce qu'il faut que ça soit clair pour tout un chacun qui doit comprendre ce message. Pullo Fuuta, on yi'i hande Alaji Badrun, faami ko goonga. Regardez ça. On en a marre de vos programmes là. On yi'i, c'est clair. Donc, en haray yewtugol fii mun, hara on est stable, on est bien parce que nous sommes dans de grandes procédures que nous devons faire. Hande kadi gooto maayantaa ɗoo politique. Kala politicien jo nodduɗo ma, ya yahu maaya, nane ɓenna. Vous êtes prêts pour mourir? Goɗɗo nodda ma, lando ma, si ɗa woni prêt fii maayugol. Nagge. Tu es prêt pour mourir? Tu es prêt pour le combat? An na a militaire, na a police, na a gendarme. Na golle ma no. An ɗa woni prêt yahugol maaya. Goɗɗo lando ma. Tu es prêt pour mourir? Tu es prêt pour combattre? Wi'on tigi non. Je suis pas prêt. Na a militaire, na a défendoowo leydi, ɗum na golle ma. Ta maayan hay gooto. Anditan hoore ma, andu fii hoore ma. Min non mi tey pas, miɗo supporti président Mamadi Doumbouya. E sabu golleeji ɗi mi yiiri mo ɗin, sabu goonga makko kan kadi. So wi'i o présentotaako, min wartoto. Kanko non andi si wonaa e prêt fii yo mi maayu fii makko. Si président Mamadi Doumbouya inni wontaa candidat, je vais me suicider. C'est clair. Je parle en bon français. A nani? Si président Mamadi Doumbouya wi'i jango wontaa candidat, min yahay ka dambugal palais. Min naɓa bogorooje ɓe wara min ɗon hara fii amin filletaake. Parce que min alaa protégé jo ɓuri mo. Ko kanko min hoolori, ko kanko min yiɗi, ko golle makko ɗen weli min, ko kanko min jokkata kadi. Kala Pullo Fuuta faalaaɗo ɓuttu e jam, yo on tigi aru, tawta min baafe ɗen no udditii. Sa jokki politicien ko dogi leydi. Mawɗo, mo dogi ñaariiru nangataa ngayuuri. Mo dogi ñaariiru. On si wi'i nangete ngayu, ko fenaande. Ko ɗum mi wi'i e Pular, si ñaariiru tintitike e tintorgal haa sikki ko ngayuuri, yo on tigi aru ndaara. Mo dogi ñaari, wi'i nangay ngayu, ndaaru ko kirɗi e ko yurmi. Min minnay on tun woɗɗitiiɗo faabotaako ka wuro. Min miɗo jaɓi ko mi naafigi, ko mi escroc, kono faale mon on waɗaali e o pays ɗo, tanke miɗo wooda. Si tawi ko ɗum moni ɗon, haray waale maayon. Payku Saare se porte bien, tout va bien, fuu si zéro stress, e ko anndingol o réalité ji ɗin hino waali e kene. Minen non min alaa contre personne, kono goonga kam min haalay. Hara on ino waɗay congrès, mi annda congrès mon on konde tuma laatoto. Ɓiɓɓe Fulɓe wakkile, tawton en, no sattigoy, kono wata on hulu. Wiiɗo ma sa wondi e président Mamadi Doumbouya a yiɗa Pullo on tigi weccu. Fenay. Ɗon anndi ko Fulɓe njelo noddata lan. Yo Payku Saare, wallu men. Menen kadi meɗen faala naatude CNRD. Meɗen faala arde ton. Mbinni are ka mon, gollon ka mon, wonanon ka mon. Ko ɗum kadi faala ɗon. Ɓe ko welata ɓe ko yigol ka ngal leñol perdata. Ko ɓiɓɓe leñol hersinte, ka cuuɗi Fulɓe liɓete. Faami, andoto, ça va se savoir. Nous on est là, meɗen ɗo, meɗen ka pays. Haray mo kala yo programme hoore mum, waɗa hoore mum e hoore needi. Conakry sa ari hiɗa ne'i, hiɗa e jam. Faami, si a ari ɗo hiɗa ne'i, hiɗa jokki haaju ma, a ala problème. Sa ari ɗo non, a naati e affaire ji yimɓe ɗi concernama. Fii hiɗa sikki an haray hiɗa ɓuri président o wongol Guinéen. On verra. Kadi mi anndina on président Mamadi Doumbouya ko menen Guinéen ɓe ɓen. Wonɓe Lagine ɓen ko menen inni ko candidat. Ça c'est clair. Mi haalan non atomi ude Sénégal. Min ni on tan waɗu sama kala ɗon. Kala fijirɗo fii président Mamadi Doumbouya Sénégal ɗon ɓe sokoyay mo. Ɓe bu'inte, ɓe artirte kadi. Parce que on anndi, eɗon huti konnguɗi an ɗin kono on heɗoto ɗi. Afrique de l'Ouest ɗo, mo fijiri fii président Mamadi Doumbouya ɓe soofinay mo. Si Guinéen jo sikki iway Lagine ɗo, yaha jooɗo Sénégal ma Gambie, ma Bissau, ma Sierra Leone, ma Liberia. Wiya bonnay innde président Mamadi Doumbouya e hoore fenaande ka annda, men yahante. Ça soit clair, parce que koko wona ɗo wolanede ɗo, ko yo retenu anndon ko goonga. Nde ɗa naata e mu woya anndu conséquence o. Sa a jooɗike, a tooñi, a feni, ka annda. Interpol ko waɗira ko fii ɗum. Parce que Pullo Fuuta on annda sariya. A wolnay mo fii sariya tun, o gonfla. O inna himo aña, en añaaka. Jaɓe sariya. Mo sikki jotto ka sous-région ɗo. Wowla fenaande. Inna kañum, tout simplement, parce que tu vois président Mamadi Doumbouya à la télé, tu l'aimes pas, tu te permets à dire n'importe quoi. Si tawi na goonga, si ko goonga, ara preuve no woodi, ça y a pas de problème. Kono si tawi ko ya fenu tun fii waddindirgol leñi leñi, quand on te prend, tu vas savoir, c'est pas normal. Justice on, parce que buye mon ɗo no tongani hoore mum Lagine. Onon tongani hoore mum. Gooto raɗaaki on. Buy kadi no tongani hoore mum Lagine hara si ɓe ari hay goɗɗo calculaaɓe. Parce que ça aussi, c'est très important. Buy no tongani hoore mum Lagine, so usta artude ɗo kono ko kañum tongani hoore mum, na goɗɗo tongani ɗum de. Kañum tongani hoore mum. Onon ɗon sikkude ɗon jokki soobee. On ɗon sikkude ko on yimɓe ɗaɓɓaaɓe. On ɗon sikkude haray Lagine no besoin e mum. Wallahi, billahi, tallahi, tawtuɗon on tawta Lagine no yawde laawol mum. Ça soit clair pour vous. Donc, min miɗo yiɗi on, miɗo hooli on, miɗo hoolori on. Jokkuɓe lan ɓen, jokki idée an on, andi ko mi jokki kon ko ɗum woni goonga. Tawte lan jokken président Mamadi Doumbouya e hoore e réel. Ko an kontanduɗa laamu Sékou Touré, sina ko nanɗa. Terte wowlugol fenaande. Mi sendi on e penaale. Suɓe goonga. Ko opposant jo on mbo waywa Cellou Dalein. Afrique ɗo. Hay gooto. Ato président Mamadi Doumbouya laamaade o tawdu Cellou Dalein e perdi. Cellou Dalein perdini Fulɓe ɓen, perdini teddungal ngal, aybini Fulɓe ɓen, waawaali dartanaade goonga kan. Ça, c'est clair. Kadi wata on yejjutu. Si tawi hannde men soutenir militaire jo, awa Cellou Dalein soutenino Lansana Conté ka o wi'i, ko hombo tuɗata e heltuɗan? Ko hombo jokkoyta njumowo njuuri, acca jogiiɗo njuuri? Ɗum jamaa fof no anndi ɗum. Donc, ta on sikku, menen, meɗen falji e ko men woni kon. Kono woni faalaaka faamude goonga kan. Kala non Pullo Fuuta maayitanɗo ɗo Cellou Dalein ko an wari hoore ma, naadi hoore ma yiite jahannama. Ɓe warete ɗo, ma ɓe gaaña ma, maaya naata yiite parce que haray a tewi. Cellou Dalein na diina woni addande on. Na Islam dey. Wona sa maayi ɗa habbo e naatugol aljanna. Mi haalani on portooɓe ɓe wonɗon nande no woola ɓen fii démocratie ɓen no piirude. On yi Amérique woni ko wadde fii Iran e Israël. Ka, ko mbo woni alaa yiide ɗum. Ko ɓelle nanirte fii démocratie. Donc, mo haalanima fii démocratie, landimo kon woni démocratie. Mi landike ma an e min. Mi landike ma an e min. Ha hande a yiɗo opposant mo ɓiɗɗo mum maaya, ma wara ɗo ma piya. Donc, jaɓe goonga kan. Restez dans ce terme, dans la réalité. Mo inima démocratie ko weccale. Président Mamadi Doumbouya, ko menen inni yo wonu candidat. Donc, candidat jo amen on à la présidence. E inchallahu men lamminay mo, min e makko on yiiday, meɗen tourna campagne présidentielle. Fuuta Jalon mi tournina mo kadi, o tawa way Paykun Saare no jenta si Allah salaaki. Haray du'ane président on, weltano ɗon mo. Menen meɗen etti hollugol ko jokka kon ka leydi ka, berno men waawiri non e moyen ji amen ɗin. Kadi meɗen salmina e Djiba Diakité, ministre de cabinet, même temps président stratégique Simandou 2040. Ay ɗon andi ko yimɓe nunɗuɓe faalaɓe yo Lagine yaaru yeeso non. Ɓen ɓe haajaaka e wi'ugol o ko pullo, o ko soso, o ko maninka, o ko forestier, y a pas l'ethnie dans notre pays. Donc ça soit clair. Watte hoore mo yimɓe sakkitiiɓe, yimɓe yurmuɓe, onon ko woni wo ko guerre. Restez dans le combat, restez dans ça. Min ko mi mari tun ko mi wi'a on. Ko mari tun ko mi wi'a on, heɓataa pullo Fuuta suusuɗo reedu ɓuri Paykun Saare. On heɓataa kadi pullo Fuuta woolanayɗo on goonga ɓuri ko mi woolani on kon ɗo. Mono faalaa non, mono faalaa welto, kala ko waɗantaa mi terto. Min mi suutantaa hay gooto sokeeti. Mono faalaa welto, mono faalaa mono. Goonga kan, mi woolanay ɗum jentotooɗo lan wo. Na fiya welto dey, parce que mi habboraama fo sina e nafa ma. Axe wa ngal, alhamdulillahi rabbil alamina, guerre ala. Jama on ɓuttini. Ko ɗum woni ko metti ɓe. Si Mamadi Doumbouya sino faalaa yo waran, sino faalaa yo sokan, sino faalaa yo piyan, ɗum ndaaraama. C'est pas ton problème. Laisse-moi avec le président de la République. Ce qui te concerne, yahu annda ko honɗum woni fii on nouvelle constitution. Journal constitution on, va lire ça. Ndaara ko windi ton kon. Tawa Cellou Dalein laamotaako ɗo ɓottere ɓen kullun kun. Parce que menen mo dogi justice. Fiita soke sûreté ma maison centrale. Ɗum ko haaju on tigi. Mi miɗo jang. Hara wonno ɓe landaade waɗu vidéo live on, a inne ɓe miɗo ɗo. Tout va bien. On est à Conakry. Et ce que j'ai à vous dire, weltane hoore mon. Taweede ko on Guinéen ɓe si ɗon mari kaydi Guinée. Si tawi ka Guinéen jo, weltano hoore ma, andita Allah no yiɗu ma, ko yiɗu ma président Mamadi Doumbouya. Ay miɗo andi wana sikke ko pellet o wonay candidat. Kadi, kala faalaɗo wonde candidat, jara innugol ko e parti politique jeyaɗa. Si ɗa andi ɗa hooli hoore ma, hiɗa yiɗa, hiɗa mari feere laamagol, aɗa posa candidature ma on. On va te voir. Terto ɗon fena fewna. Terto ɗon fena fewna. Yimɓe no inna mi holluɓe passeport am. Ko on police? Ka ko on militaire? Ka ko on douanier? Kono mi hollirta on kaydi am. Ça vous regarde? Wattane yila e ɗi feno ton ɗin. Paykun Saare wana ana jananiri yayka. Ka jananiri mi, mi arti ko an. Donc miɗo Lagine ɗo. E tout va bien. Gooto kadi ala majjinowo men e o pays ɗo. Ɗum ko teddungal e mon. Gaño beppay. Si Allahu lan ɗum jaɓi. Haray, c'est le début de commencement. Et nous sommes bien. On est très fiers de vous. Et je vais appeler aux jeunes d'adhérer dans l'esprit de Simandou 2040. Parce que ça, c'est quelque chose de très important à rappeler. Simandou 2040, jama on no duwa feŋinaneede ɗum, ɓe annda ko woni e nder ɗum kon. Parce que no woodi ɓe annda. Tuma pullo Fuuta on anndi programme président Mamadi Doumbouya, a weltoto. Kono ɓe wi'i ko yiɗuɗaa kekuwal ngal, wo ko yiɗuɗaa kekuwal ngal. Si tawi ngal naadi hoore nden, ko ma aɗa boɓiiru ndum haa awla kay, kay, kay. Si hoore nden yalta. Haray ɗum on accay hakke si metti on. Haray meɗen e jam, meɗen welti, meɗen weltori. Weltani jama on, weltani peuple on. Weltani hirnange e funnange. Kala gaño Paykun Saare on tigi ŋatay kollum. E gaño beppay. Ko ɗum woni nder ton. Haray ko ɗum woni ko mi faalan andintinde. Miɗo e jam, miɗo woni free. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ça va? Ok, c'est bien. Donc, je vous souhaite une excellente soirée. Bye bye.